Ole dadinggu, ta pernate pata patakokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma nda tarenge po ne li'ina Morida Mori Yesu Kristu, meda kata menengi tuluk kata awalna Ngau Matua, kata waige sebayana. Meda kata sebaya. Malangi langu takau Ama, ba enga nyange pamabulange ne manawaramu a eka kai langu takana tilu tolekama. O Ama, ba waiko nda ne'e, apa ni ko kaige pagai ne manawaramu, manawara ma tilu tolekama. Mono na luwadi sala mo kalama, apa luka ko atemu, lapata apa luka kaina atena ole ta pia Ama. Nebahina ne Ama, maka'ona lo sakamu. Kua opi mani ngarakuana sala mo kalama Ama. Lakingu kana mapande we Ama manu limang. Nebahina ne Ama gai kama tanda mono kama rengena we li'i manawarana lu limang. Yako mapande mana kata maneilo. Kama pande berenge we mono kama pande rawi li'i manawaramu ne tilu tolekama. Eba ke sebayama Ama, oro ngarana na Mori, oro Yesu Kristu. Ama pamende ke sebaya. Amin. Ole dadinggu, li'ina Morida parengenda ne lodo, tadeke waige wali buku renungan Wasiat, ne katowana we, lungguina we: Rapa Kamattakana Lolo Ngau. Tadeke waige walina kitab Mazmur kauku 146. Taka na pakananuka ne lodo, tadeke waige walina kitab Mazmur 146, mata a ka-4. Lungguina we li'ina Morida. Ba na kamattaka powe lolo ngauna, nyawe ba na kabali tana balina. Ne lodo mema pengu na muwadi ngarakua pakakua atena. Ole dadinggu pamanawarana Morida Mori Yesu Kristu. Na Mikael ata a mangunai. Na babu bayo lende kene papawilina. Ba ata mabatawa. Walina we ba nda'i bawu awa'ine. Na pawili tetakana mono na duki we pana makole tetaka mono ata a pangaranai. Makole babu bayo na pangarana mono ba ata papatowa na dadi we tuba touna. Aka na Mikael na pondala we ate dana ba wa'inge patauna atena. Malane touna dana pawesi bawe. Orona na kaweda bana mono na pande domo kainge. Ida ngarakuana we papakuana ne anggaina. Da tutuki tuba tolekana ne paarona. Lapata dana mate ngindi kiwi ida potena awa'ina. Ngarakuwi apa kitange ne papawilina? Nama pande kanowe ida potenggu papa lolo dengangga duki ok mate. Lungguina we ne ate dana. Ne karoduka ate mono patauna ate Mikael. Kanindo kaiwe aina takana pambulanda. Malane tolekada dana mandoi moe. Ole dadinggu, aina na patekina Mazmur. Ne toleka ponu tana dana mandoi mema kiwe. Ngarakuana we awa'ina pakoleda ponu tana. Katoko wanda mono pote papakuanda, da'iki ngunanda. Lenga na pa'aminge ne kamate. A inana we peni kapunggede, angeta na muana, kolo pawena mata lodo, ina kaiwe tolekanda pia ne ponu tana. Ne li'i panunga li'i pananggo nawe, inda oro kinawe kapamadauta wanda. Taka na palolo dawe, ne aina takana. Gaina ka nda tata'i kange ate papangedanda barana we ne danya pamanu mera denga. Ole dadinggu, ba ta pande mandonge ne tolekanda ba nda na mandoi we, na kondonda ne papangeda patoleka aina takana. A eta we patatoleka. Nya ba inako, meiko na kata kako ge toleka, kata kataringge bata kangutuna mera denga ni Mori mono manawarai ole ata piana, iya lodo, iya lodo. Kakaloba kowe bata tolekani ida tunda ba yana kerin. Ne balara mono palende kuana ne we maringi barana ole ata piana. Ne bahina kuanda, lango ne tounda kana kabali tana bali kowe. Ne tunda ate wai pabelinda mono ne manawaranda, na toleka we. Mono na uwa we. Na dadi we barada ana umbuda. Amin. Meda kata sembayang. Kalada ate langu taka Ama, Ama, mamarengenggo ne ina li'i manawara. A panunga mangga, rapa kamattakana we lolo ngauna ata pia. A panunga mangga, ne tolekama ponu tana, mana pagaige we peni kapunggede. Lenga na pawena we mata lodo, mana pamuange. O Ama, ne ba pakako kaloko tolekama. Ngarakuana pote, ngarakuana pole ma ponu tana, nama pande we dana mera dengama, dia na pamatia. Ina kone kaloko toleka wa'ina Ama. Enga nyage pamangindi we ne mangewala. Enga nyage matundawa barada anama umbuma, lapata ngarakuana ata wa'ina tidi do. Ne li'i pia pamanawara ma ne lodo. Inako Ama tako ma ate danama. Gai kama pandege mono kama pawesi Ama, ama rai kadeke rege ba makako ne tilu toleka. Kua opi mani ngarakuana sala mo kalama Ama. Oro ngarana na Anamu, oro Yesu Kristu. Ama pandeke sebaya. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'ina Morida parengenda ne lodo, nda bula kangge like we, subscribe we, mono ba peratu ge barana ole dawa neka. Ne bata peratu ge, ole kai bana bata talarange ne li'ina Morida. Maringina.